लोकेश्वरया छुं नं चाहिँ नि गतिविधि यायेबलय् थ्व चाहिँ नि थन आगमय् आगमय् वइपिन्त चाहिँ नि छु धाःसा थन आगमय् पुजा यानाः थन प्रसाद ग्रहण यायेगु नं खः। अय्‌जूगुलिं थ्व दिगि छेँ चाहिँ नि छु धाःसा श्री अमोघपाश लोकेश्वर करुणामय दिगि छेँ, व आगं छेँ धकाः धाःसां नं थ्व दिगि छेँ चाहिँ नि सारा चाहिँ नि झी नेवाःतय्‌गु चाहिँ नि दिगि छेँ खः। चाहिँ नि छु धाःसा 90 सालय् नं, 90 साल न्ह्यः सिबें नं दु, उइसिबें नं न्ह्यः दु मला। झन्डै झन्डै थ्व छेँ 200-300 वर्ष दये धुंकूगु खः मला। तर चाहिँ नि समय समयलय् चाहिँ नि थुइत रिनोभेसन जुजुं वनाच्वंगु दु। आ, न्हापाया चाहिँ नि मेगु हे कलात्मक शैली, अन वया 90 साल धुंकाः मेगु हे शैली जुल, राणातय्‌गु शैली जुल। आः वया चाहिँ नि झीसं चाहिँ नि छु यायेत्यनागु दु धकाः धाःबलय् व राणा शैलीइत चाहिँ नि छु धाःसा उइत हटय् यानाः झीगु कलात्मक शैली, नेवाःतय्‌गु कलात्मक शैली दिगि धइगु गयो छु खः, आगं छेँ धइगु गयो खः धकाः धइगु व सिम्बोलिक वइपति अय् वइ झ्याः जिं तयाः चाहिँ नि झीसं थ्व निर्माण यानाच्वनागु। महानगरपालिकां चाहिँ नि छु धाःसा सिँ गुलि नं माःगु खः, व सिँ चाहिँ नि छु धाःसा दक्व टीसीएनयाके झीसं सिँ कायेगु, अले टीसीएनयात चाहिँ नि काठमाडौं महानगरपालिकां चाहिँ नि व चाहिँ नि पेमेन्ट यायेगु मला। अले नेपाल सरकार सचिव स्तरं चाहिँ नि सिँ गुलि नं माःगु खः, 2500-3000 क्युफिट सिँ माःगु खः, व नेपाल सरकार सचिव स्तरं चाहिँ नि निर्णय यानाः चाहिँ नि टीसीएनयात ब्यू। अले काठमाडौं महानगरपालिकां वय्‌कःपिन्सं नं चाहिँ नि छु धाःसा जन्माद्यः दिगि छेँ दयेकेगु निंतिं चाहिँ नि जिमिगु नं चाहिँ नि छु धाःसा थुके अछिं दयेमानि धकाः धाइच्वंगु दु। पहिला ला थ्व भारत सरकारं दयेकाबी धकाः धइगु निर्णय याये धुंकूगु खः। तर अय्‌जूबलय् चाहिँ नि थनच्वंपिं भक्तजनपिं, साहु महाजनपिं, इष्टमित्रपिं दक्वसियां छु धाल धाःसा चाहिँ नि भतिचा म्हाइपुसे च्वनी। अय्‌जूगुलिं चाहिँ नि झीपिं हे दु नि, झी दक्व मिलय् जुयाः चाहिँ नि झीसं दयेके मफइ ला नीलकाजी गुरुजु धकाः धाःबलय् अले का साहुपिं, अय्‌सा छिकपिनिगु हे भरोसां चाहिँ नि जिं थ्व निर्माण सम्पन्न याये। तर चाहिँ नि आःयात चाहिँ नि भारत सरकारयाके झीसं सहयोग काये मखु धकाः जिमिसं निर्णय याना मला। आगमया लागि हिमालयन होटल मखु ला, झी तुलाधरतय्‌सं चाहिँ नि दक्व चाहिँ नि छु धाःसा उके यानाच्वंगु दु। आ, थुके चाहिँ नि आ, दथुइ आगमया विषयलय् नं चाहिँ नि न्यत वडा तुलाधरजुपिं नाप चाहिँ नि खँ जुयाच्वंगु दु। अथे थें चाहिँ नि तले चाहिँ नि गुपति हल दु खः, व हल चाहिँ नि द्रव्यरत्न साहु, झी पिनस साहु नं चाहिँ नि छु धाःसा याना। दय्‌कूगु चाहिँ नि झन्डै झन्डै डेढ वर्ष दत मखु ला। आ थ्व चाहिँ नि अप्वःयां अप्वः वन धकाः धाःसा आ न्ह्यःनिगु पार्ट छगू बाकी दनि। न्ह्यःनिगु पार्ट धकाः धइगु जिं स्वयेबलय् छुं मखुसां चाहिँ नि 6-7 महिना भित्रय् न्ह्यःनिगु पार्ट सिधइ। थ्व ला आगं छेँ खनी सय्‌का धइगु। आगं छेँया परिभाषित याइम्ह चाहिँ नि पशुपा झ्याः लाइ, थन वया स्वपा झ्याः लाइ, अन च्वय् चाहिँ नि भोसुपा झ्याः लाइ, तिकि झ्याः जुइ। व आगं साइडय् पति थन अपाय्‌सकं ओपन नं याये मज्यू जूगुलिं याना। अले वया हलय् चाहिँ नि छु धाःसा बरु स्वपा स्वपा व चाहिँ नि झ्याः तयाः चाहिँ नि कलात्मक शैली उपति झ्याः तयाः चाहिँ नि व बने जुइ। रथयात्रा बेला ला थन कम्प्लिट हे सिधय्‌केगु चाहिँ नि व टार्गेट हे दु। फयांफक्व ला चाहिँ नि छु धाःसा महास्नानया ताकाय् चाहिँ नि छु धाःसा सिधय्‌काः थन विशेष पूजाआजा यायेमाःगु दु। न्हून्हूगु भिडियो छिथाय् तक थ्यंकेगु निंतिं नेवाः युट्युब च्यानल सब्स्क्राइब यानादिसँ। सब्स्क्राइबया ह्याउँगु बटन क्लिक यानादिसँ, अले वया हे नापं च्वंगु गं नं क्लिक याये ल्वःमंकादी मते न्हा। नेवाः युट्युब च्यानल झी सकसिगु नं मंकाः युट्युब। सुभाय्।